Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чиндә Наталья. Хальмгин Толһач Бату Хасиков правительствла, РМО-н ахлачнрла, подрядн организацин элчнрлә сүүр давулҗ, энүнә йовудт региона эрүл-менд харлһна болн туризмин объектмуд тосхлһна төрмүдәр күүндвр давулв. Зәрм подрядчикудын даавр уга йовдлын учрар олн дамшлта эмчнрин офисмуд цаглань эдлврт орсн уга. Иим организацмуд засгла харһхмн. Кен болв чигн кеҗәх көдлмшән болн келсн үгән бәрх зөвтә. Эврә таласн цуг даавран күцәҗ, мана һазрин улсин төлә объектмуд тосхгдх гиҗ келҗәнәв. Эн эрүл-мендин учрежденьс селәдт ик кергтә. Дәкәд болхла таңһчин райодар ФАП яһҗ тосхгдҗахин тускар бас тооца кегдв. Көдлмш зураһар давулгдҗ төгсч йовна. Удл уга мана һазрин улс шин бәәрнд эмчин дөң авч чадҗана. Туризмин инфраструктур цаарандан делгрүлҗәнәвидн. Глэмпингин тосхлт зураһар давҗана. РМО-н ахлачнрт эн көдлмшт шунмһаһар орлцх даалһвр өгүв. Хальмгин район болһн туризмин халхар соньн болн тааста. Бидн цуһар нег ик команд болҗанавидн. Мана кеҗәх көдлмш Хальмгин улсин төлә күцәгдҗәнә. Энүг оньдин ухалх кергтә гиҗ Хасиков зәңглв. Ямаран таалд мана көвүд бәәҗ, цергин белдвр күцәҗәхиг оньдин бүрткнәвидн. Өдгә цагт Ростовск областьд бәәх цергин дуудврар йовсн мана һазрин улст гертәсн йовулсн посылкс күргҗ өгүвидн. Бәәх таал му биш, көвүд цергин сурһулян эклв. Частин һардврт эн кергиг сән кевәр бүрдәҗ давулҗахд ханлт өргҗәнәв. Мана цергчнр цуг кергтә тоотар, каскас авн унтдг мишң күртл теткгдв гисн тоолврарн региона һардач хувалцв. Хальмгин арһлачнр цергин дуудврар йовсн мана һазрин улсиг шунмһаһар дөңнҗәнә. Дарани ацан цергчнрт йовулгдв. Энүнд керглгдх тоотс: көдлмшин беелә, блиндаж хаадг пленк, портативн техник, тосол, моторин тосн йовна. Хальмг эврә дурар үүдсн отрядин орлцач Чемид Джангаевин темдглсәр, соцсетьд зәңг үзсн хөөн эврә дурар цуг эн тоотыг мана һазрин әмтн буйнч седкләр хурав. Цергин дуудврар йовсн күүнә гергнд болн үрдүдт ямаран мөңг йилһгдх гисн сурврт правительствин «Объясняем.рф» ресурс цәәлһвр өгчәнә. Социальн дөң, тер дунд мөңгәр ямаран дөң күргхиг регион шииднә. Тодрхаһар энүнә тускар региона оньдин көдлдг 122 телефона тойгар җиңнүлҗ медҗ болҗана. Эврә дурар цергт йовхар бәәх улс кемр цергин дуудврин цаас эс авсн болхла, болв цергт йовх цуг некврлә ирлцҗәхлә, цергә комиссариатур эврән одч эс гиҗ «Госуслуги» сайтд эрлһ орулҗ чадҗана гиҗ «Объясняем.рф» сайт зәңглҗәнә. Иргниг цергт Әрәсән иргн болхла, дәкәд болхла цергә эрдмин тоод бәәхлә дуудҗ болхмн. Рядовой болн сержантнр 50 нас, баһ офицермүд 60 нас, ах офицермүд 65 нас күртл цергт йовҗ чадҗана. Эврә дурар цергт йовҗах әмтн эрүл-мендин халхар А, Б эс гиҗ В янзта болх зөвтә. 2022-гч җилин һаха сарин 21-әс авн цергин дуудврар йовҗах күүнлә көдлмшин бооца тасгдшго, зуг зогсагдх зөвтә. Көдлмшин орм эн күүнә ард үлдхмн. Эврә дурар цергә дуудврт йовҗах улс контрактар церглҗәх болҗ цуг льгот авхмн. Дәкәд болхла мөңгнә, хот-хоолын, хувцна тетквр, мөңгн угаһар эмәр тетклһн, эркн биш эврә государствин страховань, кемр бачм бәәдл эс гиҗ зер-зевтә бәрлдәнд тусхла, немр социальн гаранть авчана. Шишлң цергә операцд орлцҗах күүнә тетквр сард 195000 арслң мөңгн болҗана. Аштнь авх мөңгнә кемҗән цергт дааҗ йовх цолас болн немр өгдг мөңгнәс тогтна. Элстд цергин дуудврар йовсн иргнмүдт болн эднә өрк-бүлмүдт гуманитарн дөң болн посылкс хурадг цутхлң секгдв. «Ойрат Арена» спортын комплексин ул деер региона «Бидн хамдан» штаб цергин дуудврар йовсн мана һазрин улст гуманитарн дөң хураҗана. Цуг эврә тәвцән орулх улс эн волонтермудын җисәнд орлцҗ чадҗана. Штабин көдлмш цергә дуудврар йовсн улсин өрк-бүлмүдт хайгарнь, бәәцин туст юридическ болн психологическ дөң күргхмн. Урднь Хальмгин Толһач болн таңһчин буйнч седклтә улс Волгоград балһснд белдвр кеҗәх цергин дуудврар йовсн әмтнд материальн дөң күргсмн. Шишлң цергә операц региона әмтиг эврә һазрин улст нөкд күргх седкләр негдүлв. Хальмгас йовсн цергчнр төрскн һазрас дөң авчана. Ода региона эрүл-менд харлһна министерствас ирсн зәңгин тускар. Давсн хонгин эргцд коронавирусар таңһчд 27 күн гемнв, 27 күн эдгв. Өдгә цагт 14 күн таңһчин шишлң эмчин дөң авдг цутхлңд эмнлһ авчана, хойр күн күндәр гемнҗәнә. Министерствин то-дигәр коронавирус гем экләд тарснас авн 843 күн хорв. Хальмг мультипликац шин девсңд һарчана. «Бумб орн-нутг» түүрвәчин анимацин төсвин бүрдәһәчнр РИА «Калмыкиян» барин цутхлңгур ирв. Региона олна зәңгллһнә элчнрлә давсн харһлтд гиичнр мультфильмин тасрха үзүлсн деерән энүнә тууҗла таньлдулв. Эн җил зурач-аниматор Олег Чинкиров үүдәгч төсвс дөңндг президентин цуг үндсни грантын дииләч болҗ, «Җаңһр» хальмг баатрлг дуулврин болн хальмг урн үгин зөөрәр эврә төсвән үүдәв. Мультфильмиг олн әмтн, тер дунд таңһчин кесг райодын бичкдүд өөдән үнлв. Цуг хәләх саната улс энүг социальн сетьд эс гиҗ хальмг телеүзүлврәр үзҗ чадҗана. Элстд 18-гч тойгта түүмрин частьд Хальмг Таңһчд түүмрин харул тогтад 96 җил болснд нерәдгдсн түүмрәс харслһна спортар марһан давв. Дөрлдәнд 11 командс орлцв. Эдн цуһар сурһулин бәәшңгин дөрвдгч давхрур давшур олзлҗ күрв, 100 метр даңшата хаалһ дааҗ белдвр үзүлв. Марһана чилгчәр күрл ачлвр Элстин 18-гч түүмрәс харсдг шишлң частин команд авв, цаһан мөңгн мөрә Элстин 1-гч түүмрәс харслһна частин команд эзлв. Алтн ачлвр Баһ Дөрвдә района 13-гч тойгта частин түүмрәс харсдг команд күртв. ММА спортар Әрәсән чемпиона нер хойр дәкҗ зүүсн «Кузня» бәрлдәчнрин клубин элч Нина Харинова профессиональн ММА-д сән үзмҗ күцҗ, Муштари Аманкельдиеваг негдгч раундд диилв. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.